ए न्यू हॉलैंड 3630 ला ना अपन लाल घोड़ा संग टोचन कर दूं ना त एला घिरलावत पंजाब। जय श्री राम भाई, सब्बो झन ला। सौरभ ह नया न्यू हॉलैंड TX ले हवय 3630। सौरभ ला सबसे पहले बहुत बहुत बधाई होवय। ए ह लेवईस हवय महाशिवरात्रि के दिन, अउ मैं ह अंते चल दे रहेंव, तेकर वजह से वीडियो नहीं बना पाए हन, अउ बहुत दिन लेट हो गया यार। महाशिवरात्रि तो 26 तारीख के रहिस हे भाई, मतलब वीडियो बनाए के टाइम ही नहीं मिलिस हे। अउ मस्त सोच समझ के लिस हवय, ट्रैक्टर ह एकदम जबरदस्त हवय। अउ हमन ह कुछ नया, जैसे कि हमर मेरन हे महिंद्रा है, स्वराज हवय, जॉन डियर हवय, जेन हमर संगवारी हवय। हमर मेरन तो सिर्फ अब कबे त मोर मेर इही बस हवय, बाकी हमर संगवारी एक हिसाब से कह दे तो हमर टीम एकर सब मेरन स्वराज हवय, महिंद्रा हवय, जॉन डियर हवय। तो हमन ह एला लेवाएन सौरभ मेर न्यू हॉलैंड, ताकि कुछ नया देखे ल मिलही करके। तो का बढ़िया है तेकर हिसाब से सौरभ ह ले हवय। चलो आओ पूछथन सौरभ, चल बता एमा कुछ नया नया फीचर, बाकी तो मैं ह ज्यादा जानो नहीं। सौरभ, का का एमा बढ़िया हवय अउ का का नया फीचर आए हवय? जैसे कि पुराना वाले रहिस हे न्यू हॉलैंड 3630, अउ ए नया वाले में का का फर्क हवय बता दो। पुराना वाले में तो सबसे पहली फर्क रहिस हे जेन एकर सोम रहिस साइलेंसर। साइलेंसर ह बीच म हवय, हाँ हाँ। ठीक। तो मोर लेग प्लान एला स्पेशल एडिशन के रही। हाँ ठीक है, ठीक। लेकिन ओकर साइलेंसर के बीच के वजह से जेन हमर क्लियर दिखते ना। हाँ हाँ। त एकर सीधी में वाला नहीं ले, ओकर साइलेंसर साइड में रही। साइड में रही ताकि सामने मस्त दिखे, है ना? सही दिखे। हाँ। बाकी जो मन ला चलाहन तो बीच में रहिथे त अजीब लगथे। हाँ। और बाकी सब तो उसने सेम हे, जैसे कि एमा नया डीआरएल लागे हे। इंडिकेटर, इंडिकेटर यहू पूरा एलईडी है। ये बाहर से लेके लगवाथन ना। हाँ हाँ। तेला हमन लगवा नहीं लगा, लेके वो कंपनी फिट कर दिया। कंपनी फिटेड है, जैसे कि हमर महिंद्रा मा हवय, ओमा नहीं हवय। बाहर से अगर हमन कुछ नया लगवाना चाहथन त नया मतलब ए वाले इंडिकेटर लगवा लगथे। अब सबसे पहले कर तो पसंद इस मन कर यू पाइप के। यू पाइप ये तो भाई ताबड़तोड़ हवय। यू पाइप तो महूं ल जबरदस्त पसंद हवय एकर। एकदम कंपनी फिटेड जबरदस्त रहिथे यू पाइप ह। एमा स्टंट वगैरह मार ले, मतलब 95 परसेंट गारंटी के साथ रहिथे कि ए ह कुछ नहीं होवय। कुछ नहीं होने का। हाँ, जैसे कि हवे हमर महिंद्रा, ओमा ज्यादा ही नहीं रहे, अलग से लगाए वाले, ये वाले एकदम जबरदस्त लगथे। आवा पास में दिखात हन सौरभ, देख ये वाले नट ऑलरेडी टाइट हवय, अउ वो भी टाइट हवय, है ना? ये देख कितना एमे मोटा लगे हवय एंगल हा। अउ यू मडगार्ड में भी टाइट हवय, अब ये जगह भी टाइट हवय अउ ये सामने में भी टाइट हे। तीन तीन ठन नट। तीन तीन ठक नट है ये दे। अइसने होना चाहिए, अइसने मतलब सपोर्टर रहना चाहिए, हर कंपनी लगा के देना चाहिए ना अपन तरफ से। लेकिन नहीं देवय यार, बल्कि एकर पैसा निकाल लेती। जान के कोई इज्जत ही नहीं है ना। त नहीं, 10 लाख के ट्रैक्टर लेथन, कार के रेट म त लेवत है, लेकिन कार में सब चीज मिली, लेकिन ट्रैक्टर में नहीं ट्रैक्टर में नई दय। किसान की कोई इज्जत ही नहीं है। देना चाहिए, जैसे कि हमर महिंद्रा में है, नहीं देवय यार, कंपनी लगा के देना चाहिए, ताकि बल्कि 20 हजार एक्स्ट्रा ले, लेकिन लगा के देना चाहिए, अच्छा दबा के, अलग से देसने है लगा के। अब हमन ह लगाबो त जैसे कि एदे लगाए हन अपन ट्रैक्टर म, अब ये अलग अलग जुगाड़ से लगे हवय, काबर कि कंपनी वाले ह लगे रही त उही ह अलग से मोड़ के लगे रही अपन दिमाग से कुछ। अउ हमन ह अपन जुगाड़ से लगाए हवन। ये दे, ये वाले में टाइट रखे हवन, अउ एमा वेल्डिंग होए हवय ये दे एमा। अउ फिर ये दे बड़े नट डाले हवन अउ फिर एक क्लैंप लगाए हवन। मजबूती लाए बर तो भाई करे ल पड़ही। जेन क्लैंप ह ओमा हवय तेन ह ये दे टाइट हवय ये दे, ये वाले 26 नंबर नट बोल्ट ह। अउ ये 17 नंबर के टीवीएस के नट लगे, ओरिजिनल दोनों में लगे हवय, ये पार भी ये पार भी। अउ एमा वइसना लगाए नहीं लगे, एमा ऑलरेडी लगे लुगा आथे न्यू हॉलैंड 3630 म। एकर पीटीओ एचपी ह ना 46 एचपी के हवय, कैसे सौरभ? गियर के बात करथन त गियर 8 फॉरवर्ड प्लस 2 रिवर्स, 12 फॉरवर्ड प्लस 3 हवय। चलो ऊपर में चघ के दिखात हवं, जैसे कि हमर महिंद्रा में हवय मोर में मीडियम लो हाई, तो ये एमा भी हवय। गियर ह दोनों सेम हवय हमर मन के, जैसे कि ये न्यू हॉलैंड के हवय अउ अपन महिंद्रा के हवय। अउ ये वाले देखो यार, छतरी में जबरदस्त मजबूत रहिथे ना ये दे। सीट बेल्ट भी है भाई, बकायदा ड्राइवर मन बर। ये ढेला वेला पड़ के उदक के मत फेंका जाए, तैसे सीट बेल्ट दे दे। सेफ्टी जबरदस्त देथे एमा। अउ डबल क्लच हवय, दबा तो सौरभ। एक एक गियर, एक एक। ये अब एकर डीजल टंकी ह कितने लीटर के? 60 लीटर के। ठीक, सुपर प्लस, वाह भाई जबरदस्त। जेन पुराना मॉडल के 3630 हवय ना, ओकर साइलेंसर ह जबरदस्त लगथे, है ना? एकर साइलेंसर ह जबरदस्त नहीं लगे यार, मतलब वो वाले के साउंड भी जबरदस्त देथे, अब यह जबरदस्त साउंड नहीं लगे मोला। चालू करके दिखा सौरभ, सेल्फ मार। ए दे, पुराना वाले रहतिस ना, त एकर से थोड़े से ज्यादा आवाज करतिस। एक्सीलेटर दे। आओ। हाँ। बस। ए न्यू हॉलैंड 3630 ला ना अपन लाल घोड़ा संग टोचन कर दूं ना त एला घिरलावत पंजाब लेग दी, तेकर वजह से टोचन नहीं करत हन। अरे यार, ये ह ना बिना पानी डाले अपन लाल घोड़ा ल खींच दी भाई। कैसे सौरभ? आराम से। डीगे वाले से करबो टोचन। हाँ, 575 में भी करबो और ये अपन 415 में भी करबो। एमा डले हवय 16 नंबर के टायर, अउ अपन लाल घोड़ा में तो डले हवय 13 नंबर के टायर, और एकर ऊंचाई देखे दे, इतना हवय, मैं हवं 5 फीट 4 इंच, और गुड ईयर के टायर डले हवय। और सामने के बात करत हन, तो सामने में डले हवय, यहू में डले, सामने में गुड ईयर के टायर, 750 16 के। अपन लाल घोड़ा के सामने है ना, ओकर से ऊंचा हवय, न्यू हॉलैंड से ना ऊंचा हवय, काबर कि हमन ह डाल देन मॉन्स्टर टायर, इतना आथे हवय। और एहा, ए दे, मतलब 4 इंच ऊंचा हवय एकर से। एमा मॉन्स्टर टायर डाल देन तेकर वजह से भाई, बाकी टायर ह तो मस्त हवय, बड़े टायर हे। अगर मैं कंपनी वाले टायर ला अपन ट्रैक्टर में डालहूँ ना, त नीचे हो जाही, अउ ये वाले ह ऊपर हो जाही। चलो एकर सेंसिंग के बारे में जान लेथन। चल बता यार सौरभ, सेंसिंग कितना प्रकार के हवय अउ कितना फायदा हवय, कौन कौन से में लगाबो त, ये टॉपलिंक ला कौन से में लगाबो त, अउ ये जो नट हवय एला ऊपर नीचे में कितना फायदा होथे, नीचे में लगाबो त अउ ऊपर में लगाबो त कितना फायदा होथे, चल बता। एमा 12 प्रकार के सेंसिंग मिलही, नीचे में रही त। एला ऊपर में डालबो ना, 24 प्रकार के सेंसिंग मिलही हमन ला। जैसे कि तीन सेंसिंग पॉइंट हिच में हो गए, एक, दो, तीन। अच्छा, ठीक। तीन सेंसिंग पॉइंट ये हवय। सबसे ज्यादा सेंसिंग ह ऊपर में करथे, नीचे में कम, अउ सबले नीचे में बंद हो जाथे पूरा सेंसिंग। अउ पहली तो एला लॉक कर देबे। अच्छा, एमे लॉक दिए है ना? हाँ, एला लॉक कर देबे तो कोई सेंसिंग नहीं करे। पूरा सेंसिंग बंद हो जाई। अउ एला खोलबे तब सेंसिंग से। जबरदस्त सेंसिंग करी, है ना? और जेने पट्टा लगे है, ये देखावटी नो है। ये सेंसिंग के मेन ही है। अच्छा, मेन जड़ यही है। हाँ। ठीक, ठीक। ये तो अपन ऑक्जिलरी वाल्व के, जैसे कि बटन मन हमन कंट्रोल करथन। हेरो चलावत हन, चाहे रोटावेटर चलात हन, हाँ, त मोड़ान में लिफ्ट उठाए लगथे। एमा नहीं लगे लिफ्ट। हाँ, एमा तोल ले। जतका चार अंगुर उठाना है, एक हाथ उठाना है, ओतका ढीला टाइट करके सेट कर ले, अउ बटन मस्त तो ओतका उठी। मतलब, ओहा अपन तरीका से चला देली ट्रैक्टर, है ना? अपन तरीका से। कर ले। हाँ। ठीक। ओमा आगे अभी तिया। सामने साइड हवे, चलो का कहे देख लेथन। चल बता यार सौरभ। चार प्रकार के ते सेंसिंग है। ये सबसे ऊपर में रही ना, ते सेंसिंग नहीं करे। अच्छा, सबसे ऊपर में रही त सेंसिंग नहीं करे। हाँ। ये जतके नीचे लात जाबे, ओतने ज्यादा सेंसिंग करे। करत जाए। तो ले, के पॉइंट हवे एमा? एमा चार पॉइंट है। एक, दो, तीन, अउ ये चार। ठीक, ठीक। चार पॉइंट एमा के। ये सबसे ज्यादा नीचे में करबे त अइसे झटका मारही ट्रैक्टर ह कि मतलब एक कन खुरचन नहीं दे। मतलब तो ओला सेंसिंग मतलब मस्त मक्खन की तरह रखी। मक्खन की तरह रखी। और तो अपन लिफ्ट वाला है, कम ज्यादा कतका स्पीड में नीचे करना है, कतका स्पीड में ऊपर करना है, तोर हिसाब से कर सकता है, चलो कम ज्यादा। अच्छा, ओला फुल टाइट करबे तो ये लीवर ह बंद हो जाही का? फुल टाइट करबे तो लीवर ह बंद हो जाही, फुल टाइट। एला, एल वाले एल करबे ना फुल टाइट, तो लीवर बंद हो जाही। अच्छा, ठीक है, तो कर हरे, सेंसिंग के हरे के। अच्छा फीचर दिए है, मतलब बढ़िया। बाकी ट्रैक्टर ह कैसे लगिस हवय, या कोई दूसरा लेना रहिस हवय, या फिर कोई दूसरा कंपनी, जैसे कि न्यू हॉलैंड नहीं लेना रहिस हवय, या फिर जॉन डियर लेना रहिस हवय, ओला कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कौन से कंपनी लेना रहिस हवय। बाकी मोर हिसाब से तो हमन ह अपन हिसाब से ले हवन, मतलब वो बढ़िया लगिस हवय। कैसे सौरभ? बढ़िया लगिस ना? बढ़िया लगिस तभे ले हन। हाँ। एमा वही बात रहिस ना, हमन ला कंपनी फिटेड यू पाइप मिलत हे, ओतका मजबूत जेन तो हमर छत्तीसगढ़ में ऐसे कोनो काम करके देच नहीं सके। कोई नहीं दे सके। और जैसे कि हमन ह लगाबो भी त उतना मजबूती नहीं आवे यार, अदर लगाबे त जेन पंजाब में बहुत जबरदस्त बनाथे यू पाइप के मजबूती, हमर छत्तीसगढ़ में नहीं बनावे वैसना। हमन ला खुद देखे न, हमन अपन लाल घोड़ा में बनाए हवन, उतना मजबूती काकरो ट्रैक्टर में नहीं लगे होही, जितना मजबूती हमन अपन लाल घोड़ा में करे हवन। त भाई कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताहू, न्यू हॉलैंड 3630 ला अपन लाल घोड़ा साथ टोचन करबो या फिर 575 रेड बुल साथ टोचन करन तेला। जितना जल्दी से जल्दी कमेंट करो और लाइक करहू, त फिर हमन ह एकर वीडियो बना देबो। बस आप सब्बो झन के कमेंट के इंतजार रही, हमन ह रेडी छन, सिर्फ तुमन ह कमेंट बस करो। चलो मिलथन कल एक नए वीडियो में, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। बाकी वीडियो बहुत लंबा हो जी और ज़्यादा टाइम ले बनाबो त।